Ai, ini mah. Ini, tan. Kasihan. Mata mana kena? Kasihan. Kasihan. Bee mata. Oh, bee ini, bee sampai tadi. Kasihan. Mana mau yang ada ya? Ohin ha'u ho alin feto. Maksudnya, ini para polísia maka fó informasaun. Sin. Amo sin. Iya. Sekarang terbukti ada. La'ós, la'ós karakter se rai ma dia bisa langsung tambah sulit. Terus, nah, ras kau itu. Oke, kita siram ini mau palu ya ini kita mau nih Alin benen guna sini. Alin la koñese. Tanba saida sira lori. Sei buka nia telefone. Uza loke nia telefone. Kartaun eleitorál iha ruma. Uza lupa. Buka netik kartaun eleitorál. Kita. Kode. Sira lori ba ezame, sira lori ba laboratóriu, ezame telefone. Keta ema ruma telefone lori. Ah, ne'e ema família telefone. Sin. Parese sira. Nia bee mós iha ne'e. Milo. Sini ya. Mana? Ini mana? Pilih nama foto. Kasihan. Ah, ne'e loke, loke, loke. Sira hobe. Mau sira pasal Para lori ba. Lae, tenke husu para sira investigasaun mai halo lai sasán. Kita harus jus mati. Saida ne'e, koitadu. Kasihan. Ini mata biasa ira. Raan sai hosi tilun hotu, raan hotu. Tilun raan. Liman raan, liman raan. Ya, liman raan. Kamutis. Kamu. Só que não, claro. Média, média boot na keta lai live, langsung, para lai.